أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد. ХӀурматла уцби ва руцби, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Нуша гьалар калгунтири гъайдикӀули Ражаб басла бяхӀбихьудличила, Ражаб басличила. Нушала саби гьанна хӀелебкьян, Идбаглира хӀядислициб гьанбушибил, Аллагьли Кьуръаннициб­ра гьанбушибил, субхӀяна ва тагӀяла, Исра ва МигӀражла дуччиличила, заманаличила. Исра ва МигӀраж, се саби ил? Ил саби Идбагла саллаллаху гӀалайхи ва саллама Аллагьличили, субхӀяна ва тагӀяла, Аллагьла кьудратдешличибли баркьни сунели гьижра, Мадиналици гӀелли Байтул-Мукьаддаслици, Байтул-МукьаддаслицирхӀелли Аллагьу ТагӀялали ахъварибил сай Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллама верхӀдяхӀ цубрачи, гӀялайхиссалату вассалам. Илаб Аллагьу ТагӀялала Кьуръанницибра гьанбуршусаб нушаб: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. صدق الله العظيم. Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла дурхъаваркьибли нушала Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллам гьанбуршули сай. Ил тяхӀяр дурхъабаркьибли Аллагьла хъалила кьадри гьанбуршуси Аллагьу ТагӀялали дурхъаган муса биъни Аллагьла хъали Маккара, Байтул-Мукьаддаслицибра Аллагьу ТагӀялали гьанбуршусаб нушаб иш аятлициб дурхъати мусни диъни. Иличибли Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллам сунна хӀядисуначиб гьанбуршули сай. БегӀлара дурхъаган муса дунъяла къакъличиб биалли, масала, Макка. Идбагла дурхъадешличи дурхъабиубли саб Мадинара, саллаллаху гӀалайхи ва саллама, цӀели ишаб гьанбушибил саби Байтул-Макьдис. Илаб Идбагла саллаллаху гӀалайхи ва саллама, илаб сунелара ислам дин уже Аллагьли баихъиб сунечу саллаллаху гӀалайхи ва саллама, Ражаб басла 27-ибил нушала бархӀи, уже нушала бетурузиб чегьал царахӀи. Ил бархӀи саби Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла сунес бяхӀбишибил вахӀю Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллама. Ил саби бархӀи Аллагьли ватраибил нушачу МухӀяммад Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллама. Ил саби бархӀи сунечу бегӀлара гьалав вакӀибил Жабраил малаик, гӀялайхиссалам, сабухъиб сунечу вахӀю Аллагьлизибад субхӀяна ва тагӀяла. Ил саби бархӀи сунесра ислам диннизир гӀелихьара, ислам бяхӀбишиб замана 3 дус биргьанди дигӀянали, дигӀянали адамтачи биихъули, тухум-агьлулицив гина гъайбикӀули, и 3 дусличибла Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва салламла, Идбагличи левкьясаб амру, хъарбаркь, баллигъу, байхъа халкьличи, я МухӀяммад, байхъа хӀечу байхъиб Аллагьу ТагӀялали. ХӀел заманаличи вахӀишиб нушала Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллям витаруси Расул, посланник. ХӀел Расул МухӀяммад, Аллагьла Расул саллаллаху гӀалайхи ва салламли, уже кьасбаркьибхӀели, хӀянчи баркьара Аллагь багьандан дин гӀяйбаркьара. ХӀел замана, хула замана хӀядичибли рубкӀусар илала хьунул Хадижа радияллаху анхӀа. Идбагла бегӀлара сунела риккан хьунул, сунелара къахбишибил, бегӀлара лебилра Маккалара лебил тухумти, сунела халкь инкарбиубли хӀебирхухӀели, Хадижа радияллаху анхӀа рирхаурилри бегӀла гьалар. Идбагла саллаллаху гӀалайхи ва саллям хулаган диччира бирхӀунри Хадижаличи, Хадижа рирхӀунри хулаган кумекчили Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллама. ХӀел замана хула замана хӀядичибли Хадижа ребкӀибла бац, бац байхъал дичибхӀели, убкӀули сай Идбагла саллаллаху гӀалайхи ва саллям хулаган ахӀеган кумекчи, аттала уцци Абу ТӀалиб. Абу ТӀалиб радияллаху анхӀура таманкаибхӀели, Идбагличи саллаллаху гӀалайхи ва саллям кьурайшитунали биркьусиб хулаган зулму. ХӀялтули паргъатли дин-тӀягӀят бархъарра, сунечи бирхаихъар халкьра хӀебалтули, биргӀантири кьурайшитунала хулати адамти, пачяхӀуни, давлачебти халкь. ХӀел замана хӀелис Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллама абишибил сабири гӀяммул хӀузни, пашмандихла дус, пашмандихла дус Идбагли гьанбушибилри. А цаба гӀялимти бикӀули саби, сунела хьунулра, сунела аттала уцци ГӀяббасра вебкӀибла тӀибили абишиблачири хили дус гӀяммул хӀузни, пашманил дус. Пашман дус абишибилри Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллам, сенкӀун хӀел сабири дус именно, хаслира, чакал адми вакӀибилачи дин исламличи. ХӀел багьандан Идбагли абишибилри пашмандихла дус. СенкӀун Аллагьла Расуллис бикуха, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, илли халкьлис гӀяхӀдихь бургьухъар, халкь бирхурличир иличи. СенкӀун илдас гьанбиркути, Идбаг велли, их сенихъа тухумти, аттала уцби, сунна тухумти бирхаули хичи? А тухумти инкарбикӀули кьяли, мадирхутая, къянала сай. Мадирхутая, къамбалугъан сайну, хӀел багьандан Идбаг хӀялгьан адми, саллаллаху гӀалайхи ва саллама, иличи вирхара гьаматличир, сенкӀун тухумти хӀебирхухӀели. Илра саби гӀяламат Идбагла, гӀялайхимуссалам, чебиаллира тухумти, агьлу в первую очередь бегӀла гьалаб хӀебирхур иличи. А Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла ихтала кьимат ахъбиркьу цархӀил адамтачибли. Мякьлабти тухумти аккурану цархӀил адамтачиб, даже урхӀличибли Аллагьли кьадру имцӀабиркьу, чихъабиркьу идбагунала, гӀялайгьимуссалам. ХӀел замана къиндих дусмидичиб, къиган дус бакӀибхӀели Идбагличу, саллаллаху гӀалайхи ва саллама, Аллагьли биихъусаб сунечу гӀяхӀдихьла хабар, Аллагьли ватируса Жабраил, гӀялайхиссалам, Идбагличу, саллаллаху гӀалайхи ва саллама, сай авчихъара вехӀдахъ цубрала читти, авчихъара Аллагьу ТагӀялали хъарбиркьу саби Жабраилличи. Жабраил, гӀялайхиссалам, левкьаси Идбагличу, саллаллаху гӀалайхи ва саллама, пашманили къакъ битихъабли кайбихьили, Маккалициб Идбаг, саллаллаху гӀалайхи ва саллам, КягӀбаличи къакъ битихъабли, ил хӀел замана сунела хьунулра, сунела атталуцира вебкӀибил дуслициб. Левкьа сай Идбагличу Жабраил, гӀялайхиссалам: «Я МухӀяммад, абшир, разиви, хариви, я МухӀяммад, хӀед саб гӀяхӀдихьла хабар». Идбагли, саллаллаху гӀалайхи ва саллам, бургьули сай, ил сайри Жабраил малаик, сунечибра лебри, вот, буцибли, нушала гъайли ургьури тӀу, вот, буцибли, Буракь бикӀун мицӀираг сабира, хӀимхӀаличир чихъси и ябуличир гӀяшил. Нушала гъайли тӀу къачир, Буракь. ХӀел Буракьличи, кӀуса, катурра ну Жабраил, гӀялайхиссалам, Идбаг, саллаллаху гӀалайхи ва саллама. Илили, кӀули сай, тӀяхӀ кайцӀурти, адмила хӀули битани, илцадра гьарахъли, илцадра гьалакли башар мицӀирагри ил, Аллагьли сунес биччибил кьудрат. ХӀелил нуша садайхъибра Байтул-Мукьаддасличи, Иерусалимличи, ца камил заманали МаккалицирхӀели. ХӀел замана нуни, кӀуса, илаб къаршибичунабила мистиклаб. ВитаибхӀели ну Байтул-Мукьаддасличи нуни, кӀулса, ил къачир чикабихьунра, вот, маваличи, кольцоличи, сунелира лебил идбагунали сунела мицӀираг или чикабилгьули бирухӀанри саби абулхъухӀели мижитла. ХӀел замана нуни, кӀуса, хӀел кольцоличи, хӀел маваличи чикабихьуй дила Буракь, ухӀнавхъунра Жабраилличи, гӀялайхиссалам, или мижитла Байтул-Мукьаддасличи, илаб лебри, кӀуса Идбаг, саллаллаху гӀалайхи ва саллам, лебилра идбагуни. Лебилра идбагуни, гӀялайхимуссалам. И Идбаг МухӀяммад, гӀялайхиссалату вассалам, катурли гьала имамли даркьири, кӀуса, дяхӀибала. ДяхӀибала идбагунала, гӀялайхимуссалам, хасдих сабири, нушала Идбагличи, саллаллаху гӀалайхи ва саллам, дяхӀибала хъардаркьачи Идбагла умматличира, Идбагла диркьули вирухӀантири чӀудяхӀ дяхӀибала: чӀол ракагӀят чягӀланра, чӀол ракагӀят дуччара. Ил сабири суннат буцахъан гьуни Ибрагьим Идбагла, гӀялайхиссалам. Иличибли нушаб уже дяхӀибала тамандибли, кӀуси, туравхъунхӀели мижитлара ил Идбаг, саллаллаху гӀалайхи ва саллама, лебилра, вот, идбагунира разили наб хӀурмат баркьибли лебли. Илаб наб къаршивичиб Жабраил малаик, гӀялайхиссалам, сунечидра, сунела нахалициб лебри поднос, тӀалхӀян, сунечидра лидри, вот, чӀол хӀябал кувшин, сунечидра лидри: ца кувшинед лидри, вот, ниъ, ца кувшинед шин, ца кувшинед лидри, вот, вино. Чягъир нушала гъайли. Нуни, кӀуса Идбаг, саллаллаху гӀалайхи ва саллам, адалцӀунра ниъла кувшин, вот, ниъла. Нуни, кӀуса, дерчивхӀели ниъ дицци, кӀуса, Жабраил, гӀялайхиссалам, атиб: «Я МухӀяммад, хӀуни абалцӀатти амудих. ХӀела уммат бирухӀар амули, хӀела уммат бирухӀар саламатли». ХӀеличибли Идбагли, саллаллаху гӀалайхи ва саллама, харили, разили, хӀел заманаличи Идбагли, саллаллаху гӀалайхи ва саллама, уже бургьули сай: хӀел заманаличи уже ну Жабраилличил, гӀялайхиссалам, уже ахъваркьибра Аллагьу ТагӀялали, илцатара лидилра вехӀдахъ цубри ахъибли. Гьар-гьар цубрала этажличиб, гьар-гьар цубрала давруличиб, гьар-гьар цубрачиб нушаб къаршибиркути малаикунира, гьар-гьар журала идбагунира, гӀялайхимуссалам. ХӀелти идбагуналира сунес биркьути балка, дугӀя, разили, харили сабира. Идбаг чиуахӀели, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, сабира уже Адам идбаг акӀубла, гӀялайхиссалам, ахир заманала идбагличи лебилра хӀиллири, чеваарара. Сай иличи разилира, харилира саби лебилра. Сабира абаибхӀели уже Сидратул Мунтагьаличи, уже вехӀдахъ зубри ахъибли абаибхӀели, Сидратул Мунтагьа. Сидратул Мунтагьа саби бегӀлара хулаган, вот, дунъяла къакъличиб Аллагьли сугӀачӀухъубил, вот, лотос крайнего предела итӀулис гӀярузу гъайли, вот, бегӀла чихъил мер-муса. ХӀела аибхӀели Жабраил, гӀялайхиссалам, икӀули сай: «Я МухӀяммад, имцӀакь ну вакьани хӀерузухӀячули, дальше, вот, аргъанди хӀугина». «ХӀугина аргъатта дальше». Идбаг, саллаллаху гӀалайхи ва саллама, гьайкайибли вашули аркьали сай, ил вот хулаган история саби ил. Ишаб вот хӀясил, хӀел саби замана Аллагьу ТагӀялали Идбагличули, саллаллаху гӀалайхи ва саллама, хитӀаб баркьибил, хитӀаб саби вот общение. ХӀеличибли даже гьанбуршули саби, хӀехила мягӀна сабири ат-тахӀият. Даже Идбагли, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, гьанбуршули сай: хӀушаб багьар биккулдитили хитӀаб дилара Аллагьлара сегъуна сабирил, хӀушали бучӀан дяхӀибайчиб ат-тахӀият гьанбирчихъина, хӀел тахӀяличи сабири дила даража Аллагьла гьалаб. Сен-сен? Нуни, кӀулиси, Аллагьу ТагӀялали, субхӀяна ва тагӀяла, сунни сай живаркьибхӀели, нуни, кӀулиси Идбаг, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, гьанбичиб набих ахӀиган лебилра дунъяла къахъчили лебил тахӀият, приветствие гьанбушибли Аллагьли салам биккар. Ат-тахӀиятул мубаракату салавату тӀайибату лиллагь. ХӀел уже суннатсихӀели салам баибхӀели Аллагьу ТагӀялалис, Аллагьли, кӀуса Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллям, набра бургьиб салам гъайличибли: Ассаламу гӀялайка айюгьан набийю ва рахӀматуллагьи ва баракату. Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллям жаваб биркьули сай: Ассаламу гӀялайна ва гӀяла гӀибадиллагьи салихӀин. Сайцун хасхӀеркьибли, Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллям Аллагьли бичиб саламлициб гьанбуршули лебил сунела умматла гӀяхӀти, динничи кабицурти, динна агьлулис лебесра Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллама гьанбуршусаб салам: Ассаламу гӀялайна. ХӀеличибли, хӀурматла уцби, мусницубри лебилра уже бикьрили бигьу, бикӀули сай Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллама: Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀяммадан расулуллагь саллаллаху гӀалайхи ва саллама. Илгъуна селичибли, кӀуса Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллама, хитӀаб гьанбирчихъна, хӀушали диркьухӀели дяхӀибала хӀялара, вот, Аллагьла гьалар хӀу каиб заманалис. Илгъуна селичибли Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллама къаршикарикӀуси Аллагьу ТагӀялаличули, Аллагьу ТагӀялаличу илеб нушали бургьан гъай хӀясибли ишаб кьаркьалара, хамхалара, заманалара илеб селибиллаккура тяхӀяр, хӀурматла уцби, ил саб нушаб бургьан тяхӀярличиб Аллагьу ТагӀялали сен-сен кьадарли лайикьли беллира Идбаглис биккара сунела, вот, кьудрат, сунела виргьан тахӀял Идбагличи касарвиэсил гьунар, хӀелгъуна гьунарличибри Идбаглира чеваибил дар Аллагь субхӀяна ва ТагӀяла. ХӀел багьнали хархӀебиру гьадикӀар нушаб, Идбаг, Аллагьли сай чеваихъибли, Идбагра саллаллаху гӀалайхи ва саллям, вот, ну, далхӀядичибти гъай ихичила дурхӀяр хархӀебирухӀяр. ХӀел багьнали нушала чебла саби аргъара, багьара, хӀел саби замана Идбагличира, Идбагла умматличира Аллагьли хъардиркьули сади 50 дяхӀ дяхӀибала бархӀилис. ХӀел замана сасибли хӀел савгъатра сайра чарулхъухӀели, Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллям къарширикуси Муса гӀялайхиссалам. Идбаг Муса викӀули сай: Я МухӀяммад, се хъарбаркьиба хӀял, вот, хӀячира, хӀяла умматличира Аллагьу ТагӀялали? Идбагли бургьули сай, саллаллаху гӀалайхи ва саллама: Аллагьу ТагӀялали хъарбаркьиб дичира дила умматличира 50 дяхӀибала. ХӀел замана Муса гӀялайхиссалам викӀули сай: Я МухӀяммад, Аллагьу ТагӀялали хъарбаркьибти дичи, дила, вот, Бану Исраилтачира чӀудяхӀ дяхӀибала, илтали илти хӀядиркьи, я МухӀяммад, хӀяла умматли тем более 50 дяхӀибала хӀядиркьуну, Аллагьу ТагӀялалицу хӀуни кумкидих тӀалаббаркьа, я МухӀяммад. Укьянну тӀалаббаркьа кумкидих, камдаркьа, я дила Аллагь, камдаркьа. ХӀел тахӀялли, кӀуса Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллама, Муса Идбагла шафагӀятличиб, кумекличиб ну чарулхъули Аллагьличура, Мусачура, нуни кӀули сек Аллагьли кумкибаркьиб наб дяхӀибала, шудяхӀ дяхӀибала кадайхъиб Аллагьу ТагӀялали. И ну чарулхъухӀели шудяхӀ дяхӀибала камдаркьибли, Аллагьу ТагӀялали бургьиб, кӀуса, дицци: Я МухӀяммад, чавеллира хӀяла умматла адми бархӀили шудяхӀ дяхӀибала диркьан адми Аллагь багьандан, нуни, кӀулиси Аллагьу ТагӀяла, илис биихъес кири, 50 дяхӀибалугъуна кири. Илгъуна рахӀмула вегӀ Аллагь сай нушала, субхӀяна ва ТагӀяла, урцӀецӀила вегӀ. Ил багьнали даже шудяхӀ дяхӀибала хъардаркьиб чарулхъухӀели, Муса гӀялайхиссалам викӀули сай: Я МухӀяммад, чарухъи дунна гьар тиладибаркьа кумкидих хӀяла умматлис, сенкӀун хӀяла умматли шудяхӀ дяхӀибалара хӀядиркьу гьарилли. ХӀел замана Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллям викӀули сай: Наб, ну уже уруццавибра. Уруццавибра, цӀахкабицур наб чарухъан Аллагьу ТагӀялаличи нахӀара кумкидих баркьа кӀватӀибли, сенкӀун, викӀули сай, Аллагьли бургьиб наб вягӀда, шудяхӀ дяхӀибала даркьибиллис бирхӀур кири 50 дяхӀибала даркьибисгъуна. ХӀел диличибли, хӀурматла уцби, хӀел сабири замана, Идбагла саллаллаху гӀалайхи ва саллама Аллагьу ТагӀялали цахӀри, масала, идбагунасра, цахӀри даже малайкунас игъуна даража бичиблачи Идбаглисгъуна саллаллаху гӀалайхи ва саллама. ХӀел багьнали сабири лебил идбагуни бикӀуанти: Я Рабби, я Аллагь, нуша хатаби диихъаба Идбаг МухӀяммадла умматличил, я дила Аллагь. СенкӀун Идбаг МухӀяммадла уммат саби, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, Аллагьли хасбаркьибли, дахъал савгъатуначиб дурхъабаркьиб уммат саби Идбагла, саллаллаху гӀалайхи ва саллама. ХӀел багьнали нушаб Аллагьли кумек баркьаб, я Аллагь, хӀел секӀал аргъара, хӀеличи дирхаара, хӀеличи иман бухъар, я Раббал гӀаламин. ХӀел багьнали, хӀурматла уцби, даже Идбаг МухӀяммад саллаллаху гӀалайхи вассалама сунела хӀелра МигӀраж таманбиуб чарухъунхӀели, алавбиру саби Идбагличи саллаллаху гӀалайхи вассалам кьурайшитуни, Идбагличи бургьара чибла кьяли сунела хъарбаркьиб дяхӀибалара, бай халкьличи хъарбаркьибни бин бургьарара. ХӀел замана бургьусаб Идбагли саллаллаху гӀалайхи вассалама, хӀегъуна МигӀражла замана Аллагьу ТагӀялали хъардаркьибси нушачи дяхӀибала. И ил сабири замана дяхӀибала хъардаркьиби Идбагла умматличи МигӀражла дуччи, хӀурматла уцби. ХӀел багьандан ил МигӀражла дуччи ахӀеган саби мицӀирбиркьара нушаб хӀурмат баркьибли, Аллагьли илгъуна савгъат дурхъакан бикни багьандан. Илла ил бархӀи ахӀеган сай дубуцара. Идбагла саллаллаху гӀалайхи вассалам хӀядисуначиб гьанбуршули саби, чили хӀурмат баркьаллира Аллагьли дурхъабаркьибил бархӀила, Аллагьли сунна биркьу хӀурмат кьиямала бархӀи сунес къийиндешиб замана. ХӀелгъуна хӀядисли хӀели гӀямал баркьара кьас баркьара гӀягӀниган саб нушали, сенкӀун дурхъати замунтира, дурхъати бурхӀнира гьар замана редакӀу вегӀла гӀямрулицир. ХӀеличил хӀурматла уцби, кумек баркьаб нушаб Аллагьли ахӀеган баркьара ва ахӀеган батара. Идбагла саллаллаху гӀалайхи вассалама уже хӀянчира кьурайшитуначира бургьухӀели, я маъшарал Кьурайш, эй кьурайшитуни, Аллагьли хъардарабси дяхӀибала нушачи. А иличи хьарбилзуси кьурайшитунали, ил бургьибли гьал Идбаглира саллаллаху гӀалайхи вассалам сай укьни Байтул Мукьаддасличи. А Идбаг саллаллаху гӀалайхи вассалам сунна гӀямруличи Байтул Мукьаддасти виркьанначири. А илав вакӀибли Жабраил гӀялайхиссалам, гьар суннели хьарбаиб, халкьли хьарбиан, суал хьарбиули Идбагли бургьули саби жаваб. ХӀекъуна маслаб, хӀекъуна хъалитиб, хӀекъуна хъалла, хӀекъуна унца саби. Гьаннира подробно дургьухӀели, кьурайшитуни тамашабли бикӀанти саби, бархли саби, бархли саби. Ахирличиб суал хьарбиули саби кьурайшитунали, сегъуна гӀяламат саби, хӀуни къана хӀебургьни, хӀу вархавиъни. Идбагли саллаллаху гӀалайхи вассалам бургьули сай, хӀушали кӀуса чебиитта, ишбархӀи бархӀехъ нушала Маккаличи сабиур караван, как раз таки вот Иерусалимличир гӀелли, хӀекь заманалис, хӀекь сягӀятлис бегӀлара гьалаб биру гьар масала караванничиб хӀекъуна-хӀекъуна хӀекь рангла ватти. ХӀел замана уже иштали Идбагли заманара бургьиб саби, саллаллаху гӀалайхи вассалам. И буриб саби мусара. Чинад гӀердакӀуй бирул хӀел ватти лебкьян караван. Ил замана Идбагли, саллаллаху гӀалайхи вассалам, лебилра кабицурти мякьлаб асхӀябунира бикӀули саби. ХӀера, я вот маъшарал Кьурайш, хӀера, кьурайшитуни, хӀеж бархӀира уже бархӀила кабиркули саби, ва тех мицӀирагра вот караванра уже сабаиб. ХӀеличи бирхауртира, конечно, хӀелза бургьибхӀели, Идбагла МигӀражличила, саллаллаху гӀалайхи вассалама, бахъдилти инкарбиубтири. Идбагличи бирхаурти адамти, саллаллаху гӀалайхи вассалама, отказбиубти динницирти Идбагличирра, саллаллаху гӀалайхи вассалам, сенкӀун мякьлабти адамтала гъайличибли. Мякьлабти адамтала гъайличибли, мякьлабти адамтала хӀядурлагунти далхӀедичибти гъай багьнали, чула уркӀила иманна зягӀипдихьли, инкарбиубти Идбагличи, саллаллаху гӀалайхи вассалам, дин батуртири иттали. А Абу Бакр Сиддикь, радияллаху анхӀу, илав вирухӀенри, бегӀлара чӀумали кайцу Аллагьла динничи Идбагличи вирхаури, саллаллаху гӀалайхи вассалама. ХӀерти инкарбиубти асхӀябуни бакӀибли Абу Бакрличи бикӀухӀели, я Абу Бакр, хӀу вирхуттив МухӀяммадличи, саллаллаху гӀалайхи вассалам? Абу Бакр Сиддикь викӀули сай, вирхутта. Идбагличи, саллаллаху гӀалайхи вассалам, ихел дурибтачи вирхуттив хӀу, я Абу Бакр? Ну викӀуси, вирхутта. Вагь, хӀуни къабалутти тамашала хабар биъни. Сен-сен вирхана ца дуччили виркьяй Байтул Мукьаддасличи, виркьяй илцадара заманалис чарухъана ца дуччили, илгъуна вирханакку, я Абу Бакр. Идбаг саллаллаху гӀалайхи вассалам викӀуси Абу Бакр. Абу Бакр Сиддикь викӀуси радияллаху анхӀу, ил сай Аллагьла Расул, ил сай МухӀяммад. Аллагьу ТагӀялали имкан биккалли, ляхӀзатлис, вот мигил ахъар виранзи ил расстояние. ХӀел багьнали викӀуси сай, хӀегъечира цӀакьар тамашала секӀал бихӀяллира бургьули Идбагли саллаллаху гӀалайхи вассалама, ну вирхаруси хичи. СенкӀун ихси Аллагьла Расул. ХӀеличибли бургьибилри Идбагла Абу Бакр Сиддикьлис у абишибилри Сиддикь, правдивый, бархьи белли секӀал чӀумабиркьан, бархьи секӀал белли гӀерабурцан тибли Сиддикь у абишибилри Абу Бакрлис радияллаху анхӀу. Аллагьли нушаб имкан биккаб, я Аллагь. Дирхаара, кадицара динничи Абу Бакр Сиддикь кьяйда радияллаху анхӀу, хӀерхӀедикӀули мякьлабти гӀямултарти, балкӀа секӀал гӀилбургьанти халкьличира, мякьлабти дин хӀебуцахъанти халкьличира адирхаулли Аллагьу ТагӀялали биихъан кабицурти адамтачира Абу Бакр Сиддикь кьяйда дирхули, дин дагьа дуцахъули Аллагь багьана хӀеркадер ахъри биккаб нушаб Аллагьли. Аллагьли кумекбараб нушаб лебилис. ВалхӀямдулиллагьи раббил гӀаламин.